राम राम सा। तो मैं थाने आज शुक्रवार संतोषी माता री थाने आज मैं कथा हुणाऊं, आप जरूर हुणजो सा। तो संतोषी माता रो एकावणो ही कठिन है। संतोषी माता रो एकावणो करो जण खटाई पूरी त्यागणी पड़े। खटाई त्यागो के जण संतोषी माता रो एकावणो फले, अन संतोषी माता प्रसन्न हुवे। तो एकावणो करो जण पूरो संकल्प लेवणो पड़े, हर चीज रो ही नेम राखणो पड़े, उण वास्ते संतोषी माता रो एकावणो सफल हुवे। तो मैं आपने कहाणी हुणाऊं, तो आप ध्यान हूं जरूर प्रेम हूं हुणो, प्रेम हूं हुणो जण आपने ज्ञान आई कि एकावणो किस तरह करे। तो एक गांव में एक बूढ़ी माँ रेवती, बूढ़ी माँ रेवती, उणने हात बेटा हा, हात बेटा हा, जको छह बेटा तो अमीर हा, एक बेटो हो, हेंगूं छोटोड़ो हो, जको वो गरीब हो। वो गरीब हो तो भाई अमीर बेटा हा जका उणने वा की हमजता ही कोनी के भाई, मैं हीज कमावां न मैं हीज करां के, इणने तो की ध्यान ही कोनी के। तो वो बिचारो आपरे इती यूं ध्यान को राखतो नी के भाई, मोटा भाई कमावे जड़े के मने कांई होश है के। तो वो तो आपरे वा, सारो दिन आपरे दोस्तों रे हाथे रमतो, खेलतो, वो तो इती ध्यान राखी कोनी। बे आपरे छवई भाई आपरे मजूरी करन लेन आवे, जण माँ ने तो पइया दे जिकोई हखरा लागे, दूजा बेटो हखरा थोड़ी लागे। घर बैठोड़ो हो जणा माई को साथ देवे नी, मजूरी करन माँ ने पइया लान दे जण वा माँ ने वे ही बेटा हखरा लागी। तो वे छवई बेटा है जका मजूरी करे, अन उण माँ ने पइया लान देवे, माँ आपरे उण बेटों री साथ हलो देवे। अन वो गरीब है जको वो बिचारो तो हमज्यो कोनी, भाई हेंगूं मोटा भाई कमावे है ना आपरे के मने ही के दे दे ही के। तो वा यूं करन माँ कांई करे, भेदभाव करण ढूकी, भेदभाव करण ढूकी। छह बेटों ने हखरो भोजन जिमावे, हखरो भोजन जिमावे अन लारे वे नी जीमे जको वो जूठो है, जो खाणो छवई थालियों रो भेळो कर एक थाली में करन वो छोटके बेटे ने जिमावे। वा यूं करते करते उण छोटके बेटे री लुगाई है जको देख लियो। के अरर, के माजी के इतो भेदभाव करे है, के म्हारी माँ के हूँ छोटो हूँ, जके हलो मन म्हारो राखे, ने माँ तो के जूठो खाणो देवे के। आज के यूं के पूछूं के भाई थोरी माँ थोरो कितोक मन राखे के। जको वा यूं कर परन शाम हुई न के वा आपरे धणी ने पूछ्यो के थोरी माँ के थोरो कितोक मन राखे, के थोरा मोटोड़ा भायों रो हलो मन राखे, थोरो हलो राखे? के गेली, म्हारी माँ तो के म्हारो हीज मन हलो राखी, मैं छोटो हूँ के हेंगूं के, जको के म्हारी माँ तो के म्हाऊं के कई भेदभाव को राखे, म्हारो हलो राखे मन के। नहीं के थारी माँ तो भेदभाव राखे के। तो के थाने कुण कयो? के मैं तो ये आंख्यों देखियो सा के भाई, तो हाच नी मानो तो के सुबह थे ई देख लीजो के, तो ही के मने बात बता। तो के थारा मोटोड़ा भाई है जका हेंग मजूरी माथे जावे, सुबह बेगा उठे मजूरी माथे जावे, जको के हेंगों री खाणो है, जको बे जीम जूठ रेवे, हेंगों रो ऐंठा चूठो है, भेळो कर एक थाली में कर के वो थोने जिमावे। के नहीं, के म्हारी माँ मने थोड़ी जिमाई के एड़ो खाणो जूठो। के नहीं, के सुबह थे देख लेजो के। तो वो आपरे सुबह है जको ध्यान राखी, बारे गियो कोनी, ध्यान राखी, वो एक खुणे रे में कीं ओढ़ परो न बेह गियो। ओढ़ परो न बेह गियो, तो हमें वा माँ है, जको छवई बेटों ने वो भोजन जिमायो, जीमा जूठो ने बे नी जीम्या, जको बो लारे ऐंठा चूठो छवई थालियों रो भेळो करन एक थाली में कर ढकन मेल दियो, मेल दियो, अन वा थोड़ी जेज हूं हेलो करियो, बेटा, थूं ई भोजन जीम ले के। तो उण तो देख तो लियो, देख तो लियो के भाई हाँ, जूठो खाणो ही जिमावे मने। तो केयो माँ, एलो माँ, के मैं तो कोई के आज जीमूं भोजन कोई काल जीमूं, मने तो कोई भूख है न कोई प्यास है। हूँ तो म्हारे जाऊं के मजूरी माथे के। तो के मजूरी माथे, वा माँ ही पछे वा के कई दिन हुया मजूरी करन लायो तो कोनी, वा बड़का जड़का करती पेली, के काल जावे तो आज जा बेटा के। तो वो तो आपरे कपड़ा दूजा पैक करने आपरे मजूरी माथे जावे, मजूरी माथे जावे जण वा उण लुगाई है जको गायों रे बाड़े मांय आपरे थेपड़ियों थेपती। जण वा आपरे लुगाई खने केयो के हुणे, के हूँ तो जाऊँ मजूरी माथे अन थू है जको ध्यान राखजे, अन थने कोई की केवे तो ही के थू किने की केजे मती, के थने माँ ही केवेला, भाभियों ही केवेला, थू किने की केजे मती, हूँ मजूरी माथे जाऊँ। तो के मैं तो किने की को केऊं नी। के जो कोई केवे घरा जो ई हुण लेजे, काम भळावे जो ई कर देजे। तो के मैं कर देऊँ। तो वा उण लुगाई केयो, भाई पतिदेव, थे मजूरी में जाओ, मने की हेनोणी देता जाओ थोरी, जको मैं थोरी हेनोणी देखन याद करूँ के। म्हारे कने हेनोणी की कोनी, आ अंगूठी है जको के थारे कने राख ले के। तो वा अंगूठी आपरी उतारन दीनी। जण के बेटो केयो के भाई मैं तो भाई म्हारी हेनोणी थने दे दी, थारी हेनोणी मने दे के। तो के म्हारे कने तो की है कोनी। अन ओ गोबर हूं भरियोड़ो हाथ है जको ओ लो थारे मोरों लारे चेप दूं के। तो वो गोबर हूं भरियोड़ो हाथ हो जको उणने मोरों लारे चेप दियो। हमें वो आपरे मजूरी माथे गयो, मजूरी माथे गयो, अन एक मोटो शहर, जक शहर में जान एक हेठ री दुकान है, जक दुकान तक जान बेहगो। दुकान तक जान बैठो अन के वा दिन भर बैठो रियो, कुणी की नी केयो। शाम टेम हुयो अन के वा सेठोणी जी केयो के सेठ जी, के अपणे दुकान आगे एक आदमी बैठो है, जिकण आदमी ने थे के चा पाणी रो ई केयो? के ना, मैं तो की को केयो नी के। तो के इण बिचारे ने पूछणो होतो ना, सुबे रो आयोड़ो, कठा हिदूर जाई, हिदूर नी जाई, भाई पूछो जण ठा पड़े के। तो के मैं तो को पूछ्यो। तो वा सेठ जी के हूँ जान पूछूं के। तो जान पूछ्यो के भाई थू कुण है, कठू आयो, थू सुबे रो ही बैठो भूखो तिरो, थू कांई के भाई घरू रीवणो करन आयो के की कर आयो के। तो के सेठ जी मैं तो कोई रीवणो करन आयो नी, कोई बात नी, हूँ तो जाऊं मजूरी माथे। तो ढूंढतो के मजूरी के भाई, ढूंढतो ढूंढतो आल गयो, तो मैं रात बैठो विचार करूं के मजूरी कांई करूं। तो सेठ जी के भाई मजूरी करने एड़ी के होश करनी कांई बात कोनी भाई, मारी मोटी दुकान है, जक मारी के एक मुनीम तो मारे चाहीजे के एकल हूं दुकान हंभालीजे कोनी, थू भाई रे के रह जा के अठे। तो के रह जाऊं के। तो उण सेठ जी रे दुकान माथ रह गयो, वो तो दुकान माथ रह गयो न, आपरे सेठ जी हैंग आधो कारोबार वो हंभाले, हैंग हिसाब किताब आधो वो हंभाले, आधो है जको सेठ जी आपरे खुद हंभाले। वा यों करते करते खासा दिन होया न के वा सेठ जी ने विश्वास आगो के भाई ओ तो हिसाब किताब पूरो देवे, जण वा पूरो आप सेठ जी मुनीम बणा दियो, हैंग आप थरू कर दियो न, आप आपरे ऊपरले काम री ध्यान राखे। आप आपरे ऊपरले काम री ध्यान राखे न उणने है जको है आपरे जितो हिसाब किताब है जको वो के थने ज करणो है, तो वो आपरे हिसाब किताब करे न घणी हो राखे, सेठ सेठोणी घणी राजी हुए। हाँ, न यों करना आपरे रेवे। एक दिन कांई करियो के उण लारे उण बींदणी ने, जको वो तो उठी ग्यो पर लारे दुख देवे, जेठोणियों न हाऊ न दुख देवे बिचारी ने। आगी आगी भों नाडियों में पाणी मंगावे, न आगी आगी भों बलीतो मंगावे, अने बिचारी ने रोटी दे नी, अन वो चापड़ वे, आटो छोणे जक लारे चापड़ बचोड़ो वे, उणी रोटी करन बिचारी ने देवे। फूटोड़ा नालेर, लोटो ही हाथ में दे नी, नालेर में पाणी घाल घाल देवे के तू तो जोगण है, भिखारण है, थने हाथ में कुण दे हकरा बर्तन, यों करन भेदभाव करे, दुख दे बिचारी ने। दुख देवे न वा आपरे लकड़ियों लावण ने जावे, लकड़ियों लावे न, भारो लावे न, पाछी आवे न, पाणी ने जावे न, के वा धके गी न के एक संतोषी माता रो मिंदर है, जक वा सहेलियों बैठी बात करे। सहेलियों बैठी बात करे न आपरे हरजस करे न, बातों करे न, पूजा करे न, के बाई उण पाड़ू निकली न के बाई, वा ही घड़ो नीचो मेलन के बाई थी बाई नरियो के थे केड़ी बातों करो न, केड़ा हरजस करो, मने ही को नी के, हूँ ई करूं के। कदा के हूँ ई कांई करूं तो मारा पति देव पाछा घरे आवे के। तो वे सहेलियों कयो के बाई में तो कांई को करों बहन, में तो करों के संतोषी माता रो एकावणो, पूजा करों न, में तो बाई कथा केवों के संतोषी माता री। तो के संतोषी माता रो एकावणो करो न पूजा करो जण के कांई हुए के? कांई कांई के संतोषी माता रो एकावणो करो जण घणी हुए के, अन धन सुख संपत्ति अन प्रेम दूजा घणी वे, अन किणी रे बिछड़ेड़ा पति बारे गिड़ा वे तो वोने संतोषी माता मिलावे के। हैं कांई, संतोषी माता मिलावे? तो के मैं ही संतोषी माता रो एकावणो करूं, मने ही केती के कह देवो के बात। के मैं कह देवों के। तो के कांई कांई पूजा में चाहीजे के? पूजा में के कांई के संतोषी माता ने के गुड़ न चिणा न के संतोषी माता ने चढ़ा दीजे, अन आ ईज पूजा रो के सामान हुए के। तो के मैं ही करूं। तो वा आपरे घड़ो भरन घड़ो लेन घर गई परी। घर गई परी, पाछो वा शुक्रवार आयो, शुक्रवार आयो जण आपरे उण चुपचाप एकावणो राख दियो संतोषी माता रो नाम लेन। एकावणो राख दियो न वा मिंदर गी, वे सहेलियों बात केवे, मिंदर गी जण वा वे आपरे बातों कही जण उणी बात हुण ली, अन आपरे वो लकड़ियों है जक बेच परी न आपरे गुड़ अन चिणा ली, लान संतोषी माता रे धके अर्पण करिया के हे संतोषी माता, मारे पति देव बारे कमावण ने ग्योड़ा है, जक थे मने मिलावो, मारी हाऊ न जेठोणी मने दुख घणो देवे, अन मारे के पति देव ने के हड़के मिलावो के। तो वा संतोषी माता रे धके माथो टेक न वा आपरे आराधना करी। आराधना करना, पूजा पाठ करन, कथा दूजी हुणना, आपरे घरां आगी। घरां आगी, बेर तो शुक्रवार आयो, तन भले आपरे संतोषी माता रो एकावणो करियो। तो उण घरों किणी ने ध्यान नी है के आ संतोषी माता रो एकावणो करे। वा यों कर परो तीजोड़ो शुक्रवार है जो एकावणो करियो, जिते न वा संतोषी माता रे मिंदर गी। मिंदर गी न के वा उण पति है जको कोई सामान भेजियो आपरे लुगाई हारू। सामान भेजियो डाकिया हाथे, जको वो डाकियो है जको लान दीनो के ले बाई के थारे के धणी के सामान भेजियो के, जको के ओ सामान घर ले जा। जण वा के मैं कांई करूं, संतोषी माता मिंदर जान रोई के संतोषी माता, मैं इण सामान रो कांई करूं के, मैं ओ सामान को लेऊं नी के, मारे तो मारे पति देव ने मिलावो के, सामान के भले पाछो ले जाओ, मने मारे पति देव मिलाओ, इण वास्ते मैं एकावणो करूं के। तो वा आपरे पूजा कर हाचे मनू न कथा दूजी के अन घरां आगी। अन घरां आगी न अठीने वा संतोषी माता है जको उणने बुलावण ने जावे। संतोषी माता के हमे भाई इणने बुलावणो ही पड़ी के हमे आ ही तो के भाई करे है तो। तो वो आपरे सेठ रे घरे दुकान है, दिन दिन दुकान हंभाली, रात रो हूतो दुकान में। रात रो हूतो न के संतोषी माता हपने में आई के उठ भाई के, हूतो कांई उठ के। तो उठ्यो न के कुण हो? के मैं संतोषी माता हूँ, थारे लुगाई संतोषी एकावणो करे, जको के थाने घर बुलावे, जको घर जा के। तो के मैं जाऊं सुबे के। तो के मैं करूं कांई माता, मारे तो के हैंग दुकान रे उधारी पड़ी अठी अठी, दुकान रे सामान अजी बिक्यो नी, मने सेठ जी जावण को दे नी के। ना के थारे सुबे के थू मारे उठ परो न के नहा धो न के मारे नौं रो दियो कर देजे, थारे हैंग सामान है जको हैंग बिक जाई। थारे के उधार है जको हैंग उधार सुका दे हार शाम ताई, जको के काल घरे जाजे परो के। तो के जाऊं परो। तो वो आपरे सुबह उठियो, उठियो, नहा धो ना आपरे संतोषी माता रा नौ रो दियो करियो, संतोषी माता रा नौ रो दियो करियो ना आपरे दियो करन याद करने, संतोषी माता, आज मारे हैंगो सामान बिका दीजो, मारे हैंग उधारी सुका दीजो। तो वा दूजोड़े दिन आपरे वो दियो करन आपरे दुकान में बैठ गयो, दुकान में बैठ गयो ना वो है जिता गिरे उधारा पादर ता जका सब उधारी सुका दी पासी। जितो सामान तो जको हैंग बिक गयो, बिक गयो न केयो, हेठ जी, हेठ जी, मैं आज के घर जाऊं के। तो के घर जावे यो, के हाँ घर जाऊं। तो के दुकान रो हैंग के उधारी हिसाब उग्यो के, ओ उग्यो के। तो के हैंग सामान बिक गयो के, हाँ बिक गयो ना मैं जाऊं घरे। तो के पासो कणो आई के, पासो के हूँ 4 दिन हूँ पासो आ जाऊं के, हूँ जाऊं, मारे लुगाई संतोषी माता रो एकावणो करे जके मने घर बुलावे के घरे आवो के, जको के मैं तो जाऊं के। तो के भाई जा परो, थारा माल है जके रुपया ले जा, धन ले जा, जा परो के। तो वो आपरे घरे आ गयो, घरे रस्ते में बेवे, वा लुगाई है जका आपरे संतोषी माता रो एकावणो करियोड़ो, वा मिंदर जावे। मिंदर जावे न के वा संतोषी माता ने केयो, हे संतोषी माता, मारे पति देव आया कोनी के। तो संतोषी माता केयो के बेटा, होस मत कर। संतोषी माता केवे, भाई होस मत कर, थार धणी आवे, हमे रस्ते में बेवे के। थू यो करजे के लकड़ियों लावण जावे जण एक भारो नाडी पाल खने मेल दीजे, एक भारो है जको अठे मेल दीजे मारे मिंदर खने, एक भारो है जको घर ले जाजे। हमे थार पति घर आवे, जण के थू लारू होन जाइजे के। घरे लारू होन जाइजे, जको के घर जान यो केजे के हाउजी, के लकड़ियों रो भारो लो अन फूटे नालेर में पानी घालो अन के मने सापट री रोटी दो के। तो के कह देऊं के। तो वो आपरे पति आयो घरे। पति घर आयो न ठा तो के भाई मारे पति देव आ गया। तन जान बार ऊभी रे, पर सासू जी, के मने के फूटे नालेर में पानी घालो न के मने के आटे री सापट री रोटी दो के अने लकड़ियों लो के। जड़े न वा हाउजी है बाहर निकली। के कुण है बारे के, ओए के बहू आ गई के, आव री बेटा, के रोटी जीम ले के, मैं के रोटी होईड़ी है न के उनी उनी थोड़ी जीम ले भोजन के। तो के हासू जी, के एड़ा के एड़ी रोटी मैं तो कदी जीमी कोनी के। हूँ तो, थे तो के मने के फूटोड़े के नालेर में पानी घालो न आटे सापट री रोटी जिमाओ हदी तो के। तो हाऊ के वाए के तोना मारती के। तो के तोर घर में मेहमान कुण आया, के थारो, के मारो बेटो आयो के थारो धणी के, जणस के थू हुणा हुणा न केवे। जिते में बा उन धणी आ गयो, के हुणा हुणा न काई को, के माँ, के मने सब ध्यान पड़ गो, मने संतोषी माता सपने में आन मने केयो के थारे लुगाई ने के दुख देवे के, जणो के मैं घरे आयो के। मने तो किनी जरूरत नी है, मने मारे के मारे आपरे कमरे री चाबी दो, हूँ तो मारे के न्यारो रेऊं, न्यारा में मारे खाना पीना बनाऊं। तो वो बेटो तो कोई भोजन जीमियो, कोई बात, माँ खनू ले चाबी, न आपरे न्यारो एक कमरे में आपरे धन है जके मेल दियो, दोई जणा आपरे राजी खुशी में आपरे रेवे। वा यो करन हुक्रवार एकावणो करियो संतोषी माता रो। जण उन केयो के भाई मैं इता हुक्रवार करिया, आज के संतोषी माता रो के हवाणियो जिमा दूं, उजोणो कर दूं के। तो वाके धणी केयो, भाई उजोणो कर दे। उजोणो, आप धणी आप सामान लान दियो, सामान लान दियो ना आपरे भोजन बढ़िया मीठा मीठा भोजन बनाया, भोजन ने मीठा मीठा बना दिया। फल फरूट दिया। और केयो के भाई चार ब्राह्मण रा टाबरों ने के बड़ा बड़ा टाबर के जिमा दो के। तो वा आपरे जेठ रे उठे गई टाबरों ने बुलावण ने, के भाई मारे आज संतोषी रो व्रत है, के हूँ संतोषी रो उजोणो करूं, जको संतोषी रो उजोणो करूं, जको के थे मारे जीमने आईजो के। तो के मैं आ जाऊं के, तो के आ जाओ। जड़े उन री मावो है जके ने हिका दिया के थे काकी रे घर जीमने जावो, जण खटाई जरूर मांगजो के, हेंग जीम बाद में केजो, काकी खटाई दो मने के, मने भावे कोनी के खाणो। तो के मैं मांग लेमो। तो वो या आपरे भोजन जीमने गया, भोजन जीम जूठन रिया, के काकी, मने के खटाई, खाटी सा घालो मने के। तो के आज खाटी सा तो है कोनी के। तो के मने इमली दे दो के मने। तो के इमली है कोनी। तो के मने पया दे दो, जको मैं मारे के जीम लेवा। तो उन्हें बेचारी ने ध्यान हो कोनी। जको उन्हें पया दे दिया। पया दिया न वही तो आपरे टाबरिया दुकान माथे गया, जे कोई खाटी गोलियों ले लीन, कोई इमली होती, इमली खा लीन, यो करन उन्हें तो उजोणो भंग कर दियो, व्रत खंडित करा दियो, करा दियो। संतोषी माता क्रोध होग्या, क्रोध होग्या जणा उन्हें तो पति देव ने आया राजा रा सैनिक जका पकड़न ले गया, पकड़न ले गया, के इतो दिन धन है जको तू कठूं लेन आयो के, जका पकड़न ले गया, ले गया न वा बाटो जोवे के अजे आया कोनी, अजे आया कोनी के। तो संतोषी माता रे मिंदर जा परीन रोई के मारे पति देव के आया कोनी के। के वा संतोषी माता के दुष्टन पापण, थू मारो व्रत के खंडित करियो के। तो के मैं खंडित कीकर करियो के? थू के टाबरों ने के पइया क्यों दीना के, जको वे तो के इमली लेन खा ली के, जको थार तो के उजोणो के सही होयो कोनी के, व्रत खंडित होगो के। तो के माता के हमें मारे पति देव ने पासा घरे बुलावो के, अन मैं थारो उजोणो पासो करूँ के, हमके मैं खटाई के नोई को राखूँ के घरे के। तो के वा के। तो वा आपरे फेर तो शुक्रवार आयो, जण वा आपरे संतोषी माता रो एकावणो करियो, एकावणो कर न आपरे फेर तो उजोणो करियो। उजोणो करियो, जण वा टाबरों ने भले बुलावने गी। बुलावने गी, जण कयो के मारा संतोषी माता रो के उजोणो है, मारे एकावणो है, जो जीमण ने आईजो के। मारी माँ है जो भले ही कया दियो के खटाई जिमावे तो ही के रोटी जीमजो, नी जीमजो मती के। तो वा आपरे ना दे दियो के भाई थार खटाई मांगो जण के मारे आवणो ही कोन के, मैं मारे ब्राह्मण टाबरों ने बुला देऊँ अन मारे के एका करा देऊँ, उजाव देऊँ के। तो वा आपरे ब्राह्मण टाबरों ने हेलो करियो। ब्राह्मण टाबरों ने हेलो करियो, जको वोने जिमा दिया। अन वे आपरे फल फरूट जको मीठा मीठा लाईड़ा होता, जको वोने जिमा दिया। अन वे आपरे बहिर कर दीना, उणे आपरे व्रत है जको पूरो होगो। पूरो होयो अन संतोषी माता कृपा करी माते, जको उणे 9 महीना लड़को हो गयो। 9 महीनों लड़को होयो न वा आपरे लड़को गोदी में रमे, खेले, आपरे खुशी खुशी दोई जणा आपरे संतोषी माता रा व्रत करे, याद करे, पूजा करे, हेंग दिन भर सिंवरे, हे संतोषी माता, थे मारा के नरक होतो जो स्वर्ग बना दियो हेंग के। हमें मैं जिंदगी भर तोई के थोरो एकाणो करूँ, थोरी पूजा करूँ के। वा यूं करते करते एक दिन संतोषी माता ने जान कयो, हे संतोषी माता, मैं तो थोरे के भाई रोजीना ही मिंदर आवां, पूजा पाठ करां, सेवा करां, कदी कदी थे ही मारे घर पधारो के। तो संतोषी माता कयो, एक दिन आऊं के। तो एक दिन संतोषी माता जसी के भाई, हमें इणे लड़को ही मोटो होगो, जाऊं जको के लगतो ही के आ तो मारे के भाई भगत तो मारे घर लगतो ही आवे मिंदर, अन मैं गी कोन, जको आज जाऊं, घर संभाल न आऊं के। तो संतोषी माता विकराल हो, बाल खुला कर दिया, फटा तूटा कपड़ा पेर दिया, ने ए विकराल होयड़ा आया। आ ऊबा रिया, आडो भसीड़ियो के हाऊ आडो खोलियो, हाऊ उण टेम बसे ने हिंडा देवती पोते ने। आडो खोलियो न कह रे के डाकण आगी रे, मारे सोरे ने डाकण खा जाई के। जको हेंग डाला के आडा बंद कर दो, बारियों बंद कर दो के। तो वे दूजोड़ी जेठोणियों होती जको हेंग बारियों आडा सब बंद कर दिया। जिते वा आपरे कमरे में निकल न आई के नहीं माँ जी के आडो बंद मत करो, संतोषी माता आया के। जा परीन पगे पड़ी के। केड़ी संतोषी माता, आ तो के है डाकण के, जको के खा जाई ए के। नहीं के संतोषी माता है। दब दोनी आपरे बसे ने ले परन संतोषी माता रे खोले में दी दियो के लो संतोषी माता, ओ आपरे दियोड़ो पुत्र है के। तो संतोषी माता रमायो उणे, रमा परन आपरो रूप करियो, आपरो रूप करन उणे जेठोणी ने न हऊ ने कयो के थोरे के जिंदगी भर तोई थे इने के मारे भगत ने सताई जको के थे कदी सुखी को वो नी के। तो वे हऊ ने बोवों हेंग पगे पड़ी, हे संतोषी माता, मारी भूल होगी, मैं इने घणी एकावणो खंडत करावनी कोशिश करी, पण आपरी कृपा माते होती जको इने की काई नी हुयो के। जको हमें मारी कृपा करो, आज मैं कदी के एड़ी गलती मैं नी करां के, हमें क्षमा करो के, अन मैं ही थोरो एकाणो करां अन पूजा पाठ करां के। तो वे आपरे माफी मांगी, जण माफी दीदी। माफी दीदी ने उणे है जको नैनकड़ी रे, संतोषी माता रो एकाणो करती जके रे घर तो अन धन हेंग लक्ष्मी सौगणी कर दी। तो वे हेंग संतोषी माता री आराधना करी, हे संतोषी माता, जड़ी ने नैनकड़ी बींदणी ने तूटी, जड़ी हेंगो ने तूटे, ने हामो बोवो ने रूटी, जड़ी किनी नी रूटे। तो आ संतोषी माता री सा बात होती, और आप आ संतोषी माता री आप बात जरूर हुणजो, और आप लाइक करन शेयर जरूर करजो। थाने वीडियो केड़ो लागे, क्यों बड़ी मेहनत हूँ मैं आपरे लिए वीडियो बनाऊँ, थोड़ी बहुत बेहन री सपोर्ट करो सा, सपोर्ट कर दो ना, आपरे लिए नवो वीडियो आपने मिल जाला हमारे तरफ रू। तो सा राम राम।